Gude Mariye, gude Daag, gude Owed. Ich weess net, wann du des Video aguckscht, so hab ich all die Meeglichkeit gsaat. Yo, do bin ich, der Doug aus Pennsylvania widder. Ich bin arrig uffgeregt, widder mit eich zu schwetze. Vielleicht soll ich uff Hochdeitsch babble, gell? Wie viele von euch sicher schon gehört haben, planen wir gerade eine Fortsetzung zu Hiwwe wie Driwwe. Und es wird wieder in Pennsylvania und in die Pfalz gehen. Diesmal aber erzählt aus Pfälzer Perspektive. Aber keine Sorge, auch ich bin natürlich wieder mit dabei. Es gibt wieder viel zu entdecken rund um die Geschichte und Kultur der Pfalz und wie Pfälzer die Welt geprägt haben. Ihr werdet sehen, sogar der Weihnachtsmann ist eigentlich ein Pfälzer. So ein Film kostet natürlich viel Geld. Flüge müssen bezahlt, das Team versorgt und auch die Technik muss finanziert werden. Um all das zu stemmen, brauchen wir eure Unterstützung. Helft uns dabei, die pfälzisch-pennsylvanische Kultur zu erhalten und damit zumindest indirekt den Elbedritsch vor dem Aussterben zu bewahren. Ich hoff, as du helfe kannscht. Un wann ya, saag ich en gross Dank, dief aus mei Hatz. Un ich frei mich, widder mit eich zu sei. Un bis es neegschtes Mol. Schwetz Deitsch un mach's gut.